YouTube channel Ican Salon Pagar Alam. Banyak pinggan. Pinggan banyak benar, nama tadi? Makan. Pinggan. Oh, kalau kuda, mana ada pinggan masih banyak di bawah. Oh, jadi itu kuasa. Nah, dengan ini enak. Dia menang. Kamu ke TV ya? Au. Kuat tu. Kuat tu. Tahu. Oh, gila, kamu gila. Itu tahu. Kamu di dekat tahu. Gila, bias. Kamu nak tahu dengan kamu tahu. Ada aku, mana lo dia bilang? Kamu tambah BKB. Ini kamu. Oh iya. Kamu di jam mananya? Masa yang mana? Mau cincang kamu ya? Iwan. Iwan toh. Mulut siapa itu? Nah, ini yang cincang. Apa tu belakang? Oh ya, sing dia kami ini cuma dalam. Masuk, masuk. Aku jangan kau gawean ni. Kata cicak ni. Tapi kan kinan ngelu, sedih, sedih. Kami ni anu tu, yo. Kita dus kelawayan, katanya. Awak kami ni beradiannya di sana. Lagi satu pulau.